Шумбратада, ялгат! Сёксесь нинге кенярьфтьсамазь лямбонясонза, кода бы эждьсамазь тялонь якшапнень инголе. Ёралень морафтомс тейнть кафта стихотворениянень, конат лиссть «Мокша» журналть сентябрь номерсонза. Оксана Белкина. «Лаймарькс». Ушеса тунда, но мес пяк кельме? Дряй тяфтамкс учендоме майть? Ломань ваймось ёрай одукс вельмомс. Панжи лаймарькссь, а прокс тялось сай. Ломатть корхтайхть: мзярс лаймарькссь панжи, нинге лямбе шиц тундать аф сай. Панжи лаймарькссь, вальмятнень тон панжить, медень таньфоц куду катк сувай. А мон кельгса лаймарьксть, конань ваксса ащан. Салай мяльнень панчфу ляйсь. И эрь панчфкац кизонь мелав лаца шить эрь сюролдонцты сюконяй. Ну и мезе, кда майста кельме, сяка майста павазу улян. Лаймарьксть ловонь ожнанянзон кельган, и сяс майть лангс кяж мон аф кирдян. И омбоцесь: «Мон ванан сельмозт, кода эрьхкс». Мон ванан сельмозт, кода эрьхкс, монь пацяв мяльне эряйхть коса. Прдамак седиценень эшксс, муса эсь павазозень тоса. Вдь эрявсь эрьхкненди юмамс и прянек-пильгонек тов ваямс. Мон ёран кемоста люпштамс тонь кядьцень, седицень тонь саламс. Азк тейне, мезе вешат тон, мезть кяши сенем сельмованфце. Эрь шизе мархтот кода он, ульхть мархтон, ламос тямак стяфне.